Sa Cesira che se monta rampa, mettighe a tuta che o Pippo t'agiuta. Isa Cesira chi guido lo giampa, stani tranquilla che so... Issa Cesira che t'ê inta rampa! Anni e anni fa a maggior parte de famigge inte case deuviavan o carbon de legna pe fâ feugo, e pe questo gh'ea i negozi de carbonê che vendevan o carbon. Pöi di carbonê ne parliemo un atro giorno. Comunque i carbonê vendevan anche giasso, liste de giasso. O rifornimento a-i negozi o vegniva fæto con carri tiæ da cavalli. Un de questi carrettê o l'aveiva unna cavalla ciammâ Cesira. Into seu percorso abituale gh'ea anche via Zarotti, e lì o carrettê, a l'iniçio da salita, o ghe criava affettuosamente a-a cavalla: "Issa Cesira che t'ê inta rampa!" Questo incitamento o l'é vegnuo usou in ben atra circostansa. A Zena, o 23 zugno 1910, se svolse o primmo concorso italian de bellessa. Pensæ, o primmo concorso italian de bellessa o l'é stæto fæto a Zena. Da giuria fava parte 600 dònne. O primmo premio o vinse Cesira Rolla, che a rappresentava o sestiere de Prê, con 131 voti. Quande Cesira Rolla a se doveiva presentâ davanti a-a giuria, a l'à avuo qualche esitaçion de fronte a-a rapida salita che a doveiva superâ. Aloa da-i presenti se issò o crio: "Issa Cesira che t'ê inta rampa!" Coscì incitâ, a Cesira a l'é arrivâ a-a giuria e a-a palma da vittöia. Oua dixe che resta da vedde se a cavalla a l'é stæta ciammâ Cesira in omaggio a-a primma reginetta de bellessa, oppure a Cesira reginetta a l'é stæta incitâ con quello crio in riferimento a quella cavalla che a se ciammava comme lê e comme lê a se trovava in difficoltæ davanti a-a salita, e pe incoraggiâla o seu carrettê o ghe criava: "Issa Cesira che t'ê inta rampa!" E questo o l'é restou comme un dito zenese pe chi affronta con sfòrso, con difficoltæ, unna salita. Questo crio d'incoraggiamento: "Issa Cesira che t'ê inta rampa!" Issa Cesira, attento scrolon, tacca casin-a comme strole bon. Issa Cesira, ti cangi de cor, forse che questo bevesse l'amor.